Lŏ kkuh kơ jih jang ayŏng adei ta pô, hruê anei jing ƀơi Canada anei mơak biă mă ayŏng adei. Hruê anei ƀing tơlơi čar Canada ñu hdơr kơ tơlơi, hdơr kơ ñu jing lăn čar. Jing arăng đưm đă hlâo tơlơi nŏng ta England, ñu pia Anh Quốc, ñu pia djă kŏ ñu tơi. Anăn yơh ta ƀuh klei jing lăn čar, jing tơlơi anăn čăp ăk biă mă yơh tơlơi anăn. Anăn yơh kâo ƀuh jih jang tơ rŏng lăn Canada anei, ñu mâo klei mpŭ, ñu mâo klei hơ̆k, ñu mâo klei mơak, leh ñu mâo klei tuh, ñu mâo klei mmuñ. Leh anei ƀuh yơh, anôk post kơ Facebook, săm ñu pia kơ êsanh dôk kơ ƀuôn sang, jing kâo čih tơlơi ta, jing anăn yơh, jing hĕ kâo ƀuh sa klei mơak biă mă yơh. Anăn yơh, abih bang ayŏng adei plei pla, knŏng djuê ana ƀuôn sang ta pô anăn ta pô, kâo ƀuh mơak biă mă. Anăn yơh yua kơ tơlơi anăn yơh. Čhiăm gru anei, ñu mâo hla kyâo tơ krah, săm ñu mâo hrah. Hrah anei tương đương anôk tơlơi drah. Anei anei drah, anei anei kô̆, anei anei tơlơi hdĭp. Mngač hiam. Jing hĕ anăn yơh, ƀu mâo klei tơlơi anei dih, jing hĕ hla kyâo. Jing anăn yơh hla kyâo anei. Yua kơ ñu dôk ƀơi krah čhiăm gru anei, čhiăm gru Canada. Anăn ta kiăng kơ ƀing ayŏng adei ta thâo mơ̆n, thâo kơ hruê dih, kâo ƀu thâo mơ̆n, ƀing ayŏng adei. Anăn yơh, kâo ƀuh anăn truh tơlơi ñu pia ñu lĕ ta pô djăp pô truh anăn. Pô truh ti Canada anei ñu mtô yơh, kyâo tơlơi rule Canada hal tâo ta truh anăn. Ñu mâo ƀăng mơ̆n anăn. Ñu pia, kơ ñu pia anăn culture, học anăn Canada way anăn. Jing anăn yơh, tơdah ta hdơr, jing čhiăm gru anei. Hla kyâo anei, đưm đă hlâo dih, jing tơlơi anăn lĕ. Ñu mâo klei tơlơi, klei tơlơi mnuih dju tơlơi djoh tam mơh jing. Tơlơi lpa dlar prŏng biă mă. Săm hla kyâo anei jing tơlơi mâo tơlơi krŭ wĭt, krŭ wĭt mnuih tơlơi mâo tơlơi, ƀu mâo tơlơi djai tah, mâo tơlơi hdĭp. Truh klei gao, klei lpa dlar, klei truh tưl, klei grăp mñai. Jing hĕ prŏng biă mă jing. Anăn yơh, mơ̆ng čhiăm gru anei. Anăn yơh jing hĕ tơlơi anăn mnuih klei truh tưl, tơlơi lpa dlar, tơlơi anăn, klei lpa dlar prŏng biă mă. Jing anăn yơh, hla anei anăn ñu amâo yăl triă mơh, samơ̆ ta yua hla, samơ̆ phŭn riêng năp ñu lĕ ktăk, ƀing ñu tơlơi ktăk, ta djoh ktăk anăn, anăn arăng ta djoh ktăk anăn. Jing ktăk anăn arăng dưi ngă jrao, dưi ngă jrao, ñu pia, ta pia lĕ si-rô, anăn si-rô, dưi ngă jrao. Leh truh kơ dưi ngă jrao, leh ngă jrao anăn leh. Leh anăn arăng dưi ngă ƀañ, ñu pia anôk pancake, ƀañ tơlơi ƀañ anăn. Leh arăng ngă ñu bột, leh ngă bột hbâo anăn čur, tơlơi čur hbâo anăn, tơlơi tơpŭng anăn. Jing anăn, pơgah Dak Lak lĕ tơpŭng, gah mơi lĕ čur anăn. Jing anăn yơh. Abih bang tơlơi ƀing ayŏng adei plei pla ta pô. Jing anăn yơh tơlơi anăn, tơlơi lpa dlar anăn mâo klei. Jing anăn yơh, ngă čur, ngă bột, gah mơi lĕ, gah anăn lĕ Yuăn lĕ bột, gah Dak Lak lĕ tơpŭng, gah mơi lĕ čur. Jing anăn yơh, jing čur anăn leh anăn ta kuôr êa. Kuôr êa leh ƀlĭt leh anăn ñu jing ƀlĭt leh anôk ktăk anăn. Leh ta ăm. Săm ăm tơlơi mâo klei truh kơ klei ƀơ̆ng leh jing hdĭp mnuih, jing hgao hĕ kơ klei tơlơi lpa dlar prŏng anăn, tơlơi khĭn, tơlơi không, tơlơi ngĭt, thŭng không, tơlơi prŏng biă mă, truh kơ tơlơi djai dlai. Jing anăn ñu truh kơ anăn tơlơi hgao hĕ tơlơi djai dlai truh mâo êa hjan dih anăn. Jing hĕ ana kyâo anăn jing ñu. Anăn yơh. Tơlơi dưm anôk dôk tơ krah čhiăm gru anei. Jing anăn yơh jing truh kơ dôk tơ krah čhiăm gru anăn leh truh hŏng anei hlâo dôk yua anăn yơh. Hlei pô juă hriê rŏng lăn Canada, ăt ñu ƀơ̆ng čô yơh, anôk tơlơi ñu pia anôk tơlơi pancake anei, syrup anei, leh anăn ñu pia tơlơi lu yơh, ñu pia anôk, ñu lĕ pia anôk ñu oil anăn. Tơlơi anăn tuh ƀơ̆ng leh mmih jrut, mmih ƀlĭt yơh êa hnuê mơh. Gĭt ñu hiam biă mă. Čŏm gĭt dih kâo ngă culture, dlăng leh anôk Canada, anăn dlăng leh ƀơi Noel anăn kâo ngă culture anăn. Čiăng kơ abih bang ƀing ayŏng adei ta pô, anăn ta pô tơlơi hriê hriăm, leh anăn ta dlăng, leh anăn yơh, truh anăn dôk tơ krah anei. Jing anăn sa ƀuh kơ hiam biă mă, mơak biă mă, jăk biă mă, čhiăm gru anei. Jing anăn yơh, mâo klei djru pơklaih mnuih djŭ djam duam ruă, lpa dlar prŏng, jing anăn yơh, ƀing ƀuôn sang ñu dôk hdơr kơ ñu anăn yơh bi čih pioh tinei. Anăn yơh ƀing ayŏng adei. Ta ƀuh klei hiam biă mă, mơ̆ng čhiăm gru anei dih jing djăp mnơ̆ng. Anăn yơh đưm dih ta mâo mơ̆n yơh tơlơi hbui kyâo, gah mơi lĕ hbui blang, gah mơi lĕ hbui kyâo, gah anăn hbui blang. Jing pla tinăn, čăt tinăn. Ti gŭ anăn ta mâo ƀơ̆ng hbui, kơ dlông ta ƀơ̆ng hla, ta dưi riă djam ƀlĭ, ta dưi riă djam yao, ta dưi riă djam ôih, ta lu biă mă, ngă riă hŏng kuăč anăn dih, mâo tơlơi hdĭp lpa dlar. Pô tơdah ƀơ̆ng tơlơi kyâo brŭ, pô tơdah ƀơ̆ng anăn, jing anăn ƀing ayŏng adei. Anăn čhiăm gru ăt tui anei mơ̆n, kâo ƀuh hiam biă mă. Hruê anei, brei ƀing ta hdơr, leh ta mơak hrăm Canada, jing ñu jing kơ lăn čar, leh anăn ta čang hmăng kơ abih bang ayŏng adei ta pô anăn ta pô dôk ƀơi čar Canada, brei ta hriăm tui, leh ta ksiêm tui, leh anăn bruă, pă ñu lăn čar, anăn brei ta học tui, đăm ta dôk pĭt kơ sang anăn kơ sang, abih bang bruă. Anăn kâo čang hmăng kơ abih bang ayŏng adei plei pla ta dôk ti rŏng lăn ala. Tơnah anei, kiăng kơ ta mâo klei hriăm, leh anăn ta ƀơi anăp dơ̆ng ta dôk ƀơi čar anei, ƀơi čar anei čar dih kiăng kơ mâo tơlơi hriăm, kiăng kơ thâo đĭ kyar abih bang bruă ta pô anăn ta pô. Kâo čang hmăng kơ ƀing ayŏng adei plei pla ta, leh hriăm tui anăn tui. Ta truh ƀơi anei leh, djăp mnơ̆ng ta, ta čiăng kơ ƀuôn sang ta mâo klei ƀuh klei thâo, leh anăn yơh, djăp mnơ̆ng ta jing anăn yơh. Kâo mơak biă mă yơh, kâo truh ti Canada, kâo mâo klei hriăm lu mơ̆ng Canada anei. Leh anăn čiăng pơkah mbha kơ phung djuê ana ta pô, ƀuôn sang ta pô, plei pla ta pô, čiăng kơ thâo đĭ kyar, čiăng thâo kjăp tui, leh anăn kâo hơêč hmưi Canada, leh anăn lĕ, tơlơi yơh, tơlơi kjăp tui, mdrŏng tui, ktang tui, nao ƀơi anăp dơ̆ng, čiăng kơ ta mâo tơlơi ta ưh knang ƀơi Canada anei lu mta mơh, tơlơi anăn kơ ta ƀu dưi samơ̆ hriăm ta čiăng kơ ta ưh knang. Ƀơi Mi, ƀơi Canada, ƀơi anei dih čiăng kơ thâo đĭ kyar, ƀiă anăn ta ưh knang kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀiă ta anăn ưh knang kơ bruă mă anei dih, ƀơ̆ng huă leh ƀơ̆ng kôih đŏk ƀơ̆ng anăn đŏk ƀiă snăn tơlơi hriăm arăng knang sŏk ƀai hriăm ñu tơ. Anăn lŏ čăm čưh kơ mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla, ƀing ƀuôn sang knŏng djuê ana hlei bi dlăng djŏ hruê anei jing hruê Canada. Ta hdơr Canada flag anei, jing anăn yơh hla kyâo jing phŭn anei yuôm biă mă ƀing ayŏng adei. Jing anăn yơh hla anei jing thâo tơlơi mtlaih mnuih djŭ djam tăm duă tăm krah, lŏ čăm čưh mni kơ Aê Diê, mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei, tinăn yơh.